မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ လႆႈမႃးၸူၵ်းၵၢမ်ႇ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇၶဝ်ဢႃႉ ၵေႃႈဝႃႈ မီးဝႆႉသၢင်ႇၵၢၼ်းသုၼ်ႇတူဝ်ၼေႃႈ။ သၢင်ႇၵၢၼ်းၸဝ်ႈၵူၺ်းၼႆႉ ပဵၼ်သီလိူင် ပေႃးၶႂ်ႈၼုင်ႈၶႂ်ႈၼႆႉ မီးသၢမ်ၸုမ်ႇ သီႇၸုမ်ႇ ၸဝ်ႈသၢင်ႇမီး 10 ပႃးၼႆႉ မၼ်းၶူပ်းၵၼ် ဢဝ်မႃးၸူၵ်းၵၢမ်ႇဢဝ်ၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈမႃးၸူၵ်းပၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်သၢင်ႇၵၢၼ်းၸဝ်ႈၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်သၢင်ႇၵၢၼ်းသုၼ်ႇတူဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈသၢင်ႇၵၢၼ်းၵျွင်းၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈလူႇၸဝ်ႈဝႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈဢမ်ႇၼုင်ႈဢၼ်လႅင်ၼႆႉ မႃးလူႇၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ်သၢင်ႇၵၢၼ်းသုတ်ႇတီႈၼိုင်ႈ ၼႃႇ သၢင်ႇၵၢၼ်းသုတ်ႇတီႈသွင် သၢမ် တီႈသၢမ်။ ၼႆႉပဵၼ်မႃးမႃႉ ၼႆႉပဵၼ်မႃးမႃႉ ၶဝ်ႈမုၼ်း ၼႆႉပႃၵပ်း ပဵၼ်ပႃဢႅပ်ႇ ၼႆႉပဵၼ်ၶဝ်ႈသွႆးၼႆႉ မီးၸဵတ်းၵွင်ႇ။ မႃးၸဝ်ႈသၢင်ႇၼႃႇၶႃႈ မႂ်းတေလူႇၸဝ်ႈသၢင်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၽႂ်ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၼႃႇ ၸဝ်ႈၽႂ် ပိူၼ်ႈလူႇ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်တီႈမၢႆတွင်း ဢဝ်သၢင်ႇၵၢၼ်း သၢမ်သီႇႁႃႈၸုမ်ႇၼႆႉ မႃးလူႇၸဝ်ႈသၢင်ႇၶဝ် တေမီးယူႇမွၵ်ႈ ၸဵတ်းပႅတ်ႇပႃး 10 ပႃး ၸိူဝ်းၼႆႉ။ သၢင်ႇၵၢၼ်းမီးသၢမ်ၸုမ်ႇၼႆႉ ၶူပ်းၵၼ်ၼႆႉ ဢဝ်မႃးၸူၵ်းၵၢမ်ႇဢဝ် တင်းၶဝ်ႈမုၼ်းဢၼ်ၼႆႉ ၼႆႉဝႃႈ ၽႂ်လီလႆႈၼႆႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ၸူမ်းၼႃႇ ၼႆႉမႃးပိုတ်ႇတူၺ်း။ မႃးယဝ်ႉဢႃႉ မၢႆ 8 ဢၢၼ်ႇတူၺ်းၵွင်ဢႃႈ။ ၵၢမ်ႇႁၢႆႉဝႃႈ လႆႈမႃးမႃႉသွင်ထူင်ၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ လႆႈဢဝ်ၵၢမ်ႇၶဝ်ၸဝ်ႈဝႃႈၼႆႉ ၸိူဝ်းလႆႈသၢင်ႇၵၢၼ်းၵေႃႈ တေၵၢမ်ႇလီၼႆႉ ၸိူဝ်းလႆႈၶဝ်ႈမုၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇပေႃးၵၢမ်ႇလီၵႃႈႁိုဝ်ၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးၸူၵ်းၼေႃႈ။ ဢဝ်ၵမ်းလွတ်ႈလွတ်ႈ ၼႂ်းလွတ်ႈၼၼ်ႉ တေတႅမ်ႈဝႆႉမၢႆမၼ်းၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၢႆတေပဵၼ်မၢႆသင် ၼႆ ၸဝ်ႈသၢင်ႇပႃးၼႆႉ မႃးတူၺ်းလူး။ ၵႄႈတူၺ်း ၵႄႈတူၺ်း ဢဝ်ၶဝ်ၸူမ်းၼႃႇ ၵႄႈတူၺ်း မၢႆသင် မၢႆ 9 ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၢၼ်ႇၵွင်ႈဝႃႈ 1 2 3 4 5 6 8 9 ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵၢမ်ႇႁၢႆႉၼႃႇၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ လႆႈၵေႃႈၺႃး သင်ၵေႃႈလႆႈၺႃး ၺႃးမႃးမႃႉၼႃႇ။ ၼႃႈပေႃးၶႂ်ႈဢွၵ်ႇမႃးမႃႉဢဝ်ဢိူဝ်ႈ။ မႃး မႃး သီႇရိ သီႇရိ ဢဝ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇယွၼ်း သၢင်ႇယွၼ်းၼႃႇ။ မၢႆ 7 ၸဵတ်း သမုတ်းလႄႈ မၢႆ ပႃဢႅပ်ႇ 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 မႃးယဝ်ႉ သီႇရိ ပႃဢႅပ်ႇ ၸဵတ်း။ ၼႃႇ ၸဵတ်း ၼႃႇ ၸဵတ်း။ ပႃဢႅပ်ႇ ပႃဢႅပ်ႇ။ ပႃၵႃႈပွင်ႇဢႃႈ ဢဝ်ဝႃႈ ပႃၵႃႈပွင်ႇ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်လႄႈ ပႃၵႃႈပွင်ႇ ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈမႃးဢဝ်ႁႂ်ႈၸဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈဢႃႈ သၢင်ႇၵၢၼ်း သၢင်ႇၵၢၼ်း ၼႆႉ ယဝ်ႉဝႃႈ ႁၢမ်ႈမီးသၢင်ႇၵၢၼ်းၼႆႉ။ သၢင်ႇၵၢၼ်း သီႇဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ သီႇၼၼ်ႉၼႃႇ သီႇၼၼ်ႉ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၵူၼ်းၸူၼ်တၢင်းလႄႈ ၵၢမ်ႇလီဢႃႈ။ ဢဝ်ပႅတ်ႈၵေႃႈလႆႈၼႃႇ မႃးဢဝ်ထႅင်ႈၵေႃႉ။ မဵၼ်ႈၵၼ်ႁႃႉ မႃး။ ဢႃႈ ၸႂ်ႈ ဢဝ်ဝီႇလႃႉ ၵႃႈႁိုဝ် 10 10 ဝႃႈ ၵမ်းၼၼ်ႉ သုတ်းမၼ်းမူတ်း ဢဝ်ဢႃႈ ၶဝ်ႈမုၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ၶဝ်ႈမုၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ လႄႈ 10။ ဢီႈၼႆႉ ပႃးလႆႈၼႆႉ။ ၶဝ်ႈမုၼ်း သၢင်ႇၵၢၼ်းၼၼ်ႉ ပႆႇဢွၵ်ႇႁႂ်ႈၵမ်းဝႃႈ ၼႆႉၼႃႇ သၢင်ႇၵၢၼ်းၸုမ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ဢဝ်ဝႃႈ ၼႃႇ ၸုမ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ဢဝ်ဝႃႈလႄႈ ယၢမ်ႈလီဝႆႉသၢင်ႇၵၢၼ်းၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၵမ်းၼႃႇ ဢဝ်ဢႃႈ ၵေႃႈဢဝ်လႄႈ။ ႁႃႈလူဝ်ႇဝႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၵမ်းၼႃႇ မီးလၢႆႁၢင်ႈဢႃႈ ၼႆဝႃႈ ၼမ်ႉပၢတ်ႈ 5 ဝႃႈ ႁႃႈ ဢၢၼ်ႇၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ သွင် သၢမ် သီႇ ဢိူဝ်ႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်မႃး ဢဝ်မႃး ဢိူဝ်ႈ ၵမ်းၼႃႇ ၵိုတ်းသၢမ်ပိူင်ဢၼ် သၢင်ႇၵၢၼ်းၼႃႇ မႃးမႃႉဢၼ် ၵိုတ်းသၢမ်ဢၼ်ၼႃႇ။ ၵိုတ်းၽႂ်လႃႇၼႃႇ။ ၵိုတ်းဢၼ်ၼႃႈဝတ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢဝ်ဢႃႈ လႆႈၵၢၼ်ႇမႃးၵေႃႈ ၵၢၼ်ႇမႃးၼႃႇ ၵၢၼ်ႇမႃးၼႃႇ။ တိုၵ်းတိုၵ်း ဢၢႆႈတူၼ်ႈ သၢင်ႇၵၢၼ်းၼႆႉ ဢူဝ်ႈ။ သၢင်ႇၵၢၼ်း သၢင်ႇၵၢၼ်း သုတ်ႇတီႈသွင်။ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵေႃႈဢမ်ႇလဵၼ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈဝႃႈ ၽႃႈသႅင်ႁၢၼ်ၼႃႇ ၵိုတ်းသၢင်ႈပိူင်ဢၼ်မႃးမႃႉ ဢၼ်လႆႈမႃးမႃႉၵေႃႈလီယူႇ ဢဝ်ၼႃႇ ၵႆႉမႃးယွၼ်းၶႃႈပီႈၼႃႇ မႃးမႃႉ။ ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈသၢင်ႈပိူင်။ ၵမ်းလိုၼ်းတူၺ်းႁင်းဢၢႆႈၼႃႇဝတ်ႉ။ ႁႃး ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်ပၼ်သႅင်ႁႃၼႃႇ သၢင်ႈပိူင်မႂ်ႇၼႃႇ။ ၼႃႇ ဢၼ်ဢဝ်ဝတ်ႉမႃးပၼ်ၼႃႇ ၶဝ်ဝတ်ႉၶဝ်လူးပၼ်ၵေႃႈလႆႈ။ ဢိူဝ်ႈ လႆႈၼႃႇ ယဝ်ႉဢႃႈ ယဝ်ႉ ယဝ်ႉ ဢဝ်မႃး။ ၼႆႉတႄႉ ဢဝ်မႃးၸူၵ်းၵၢမ်ႇ လူႇတၢၼ်း သင်ႇၶႃႇၶဝ်ၸဝ်ႈ ၼႆဝႃႇ။ ၵၢၼ်လူႇၼႆႉ ပေႃးပိူၼ်ႈၸူမ်းႁပ်ႉ ပိူၼ်ႈၸူမ်းဢဝ် ပိူၼ်ႈၸူမ်း ၶႂ်ႈလႆႈၼႆ ၵုသူဝ်ႇမၼ်းၼမ် ၼႆဝႃႇ။ ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်းဝႃႇ ဢၼ်တီႈႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်လီ ၵုသူဝ်ႇႁဝ်းလႆႈလူႇၼၼ်ႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၸူမ်းႁပ်ႉဢဝ်ၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ် ၸၢင်ႈပဵၼ်ဝႃႇ ၵုသူဝ်ႇဢၼ်ယိုၼ်းယႂ်ႇၼႆႉ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။